Tua sia hun pha pia na kibang in a, amai hong zak sa pia cia lu sung na Topa kammal sin khawm na hun pha i ngam ai na pia, Topa na minthanna nga sak tahen. Tua sia in a, sia thom na Bible study nong yang tu ci. Na Bible study ta zong a kician na zong na seam thei zong nei bo hi maw, hi zong. Tu ni na, tu hun, tulaitak in a, Christian te leitung ah ki om zia taw Lai Thiangtho tungtawn in pawlkhat tua sia le et tu na ngaisut na, Lai Thiangtho mun kong teal na in a, John masa 2:15, 16, hi sung ah handout hong ki pia hi. I vekpi in a khatvei Lai Thiangtho sim khawm tawng maw. John masa 2:15, 16, hi sung ah, tung ah a vom te kia sia. I mu thei le i vekpi in a khatvei sim khawm tawng. Leitung ahizong, leitung na khatpopo ahizong, it heak vun. Leitung nate na it uh le, Pa it ngawl na hi uh hi. Leitung neisa a hi, cilesa deina mawna, mittang tawng mu a deina le neisa tungtawn a kisuangtak nopna, hi te sia khat beak zong Pa tung pan hong pai a hi bua a, leitung pan hong pai a hi hi. Tulaitak ei Christian te i kim le pam, khua hun te sung ah i nuntakna mun ah, Topa in a bangbang na hong ngamta oi a, ciang i kim le pam om zia te sung ah bangbang na ni na khen sak na nei a i nuntakna hu i zak tu sa sia Topa dei ziam ci, a tawm ci, a cing bo zong in a keima mu khop ta ciang maw, tua sia in a ngaisut tu na dei hi. In a Lai Thiangtho bulphu sia a, background zong son tawm ba tawng in a. Hi sia sung ah leitung a ci kammal sia tawm khat en suk po tawng. In a leitung ci kammal sia Greek kam in a cosmos hi a. Cosmos maw. Pathian kihel ngawl Satan i ta son leitung khua hun pai zia system a ci lam na hi. In a, tulaitak America nuam i ci sia, a system pha hi. Ngam sung ah, siipua seap na ahikale nasep na te po, amate system sia pha hi. Tua sia leitung a hi. Tua sia ngawl po le zong, ki nungta thei ngawl, ahizong tua sia sung ah ki om hi maw. Sia, leitung ci nop na hi. Hi sia sung ah siatna, ngamtat siatna, leitung nopsakna, leiba siat deina, nialna ci te kihel hi. In a hi leitung ci mihing te vawt tawm system sia sung ah, sanit sia sung ah thu tampi tak phatna om, siatna om hi kale, a tam zaw sia siatna hong tui song. Maw, phatna, i nuntak bui bang ma, siatna hong zol tu pai zia tampi tak om hi maw. Hi leitung ah, Satan in a leitung idea, ngamtat phatna, khuangaisut zia te philosophies maw. Thin taw kisai hi a na psychology. Deina, desire. Thuneina te, government maw, ukna. Ciang in a ngeina te, ciang culture te taw maw, tua eima ta na taw. Ciang pilna, pilna sung zong ah science. Ciang a te ban benefit te pilna na. Maw, ciang in a art, ciang a thiamna tote maw. Ciang a zatui taw kisai, medicine. Ciang in a music, ciang in a tulaitak bang a mihing te nuntakna hong zo pal bel le, lam hong pialsak pal bel khat sia bang ziam ci le, music maw. Ciang in a sum bawl dan taw kisai, economic system maw, tulaitak i kumpi economic system, siipua pai dan sia maw. In a ei khua sung khawng ma ngam khangto i ta na, chip khawng nong zang. Tu nung Malaysia, Obama pai lai in a, Malaysia bang zong ziam ci le, siipua vawt na kisai na, phu duai nasep khop thei natu, a nuam thei natu na chip ci a sa sung thun chip te maw. In a Malaysia zong hong chong ya hi ci. In a Malaysia son na, kiao da ke maw. Hi ta na kiop na, siipua nasep na, a nuam thei natu na system tam mama ki vaihawm. In a ngualnop vawt na entertainment ci a, ei i ha bale bawlung khawng hi na. In a bawlung khawng khai ve sia entertainment. Thi tu bang khai hi a. Eima tu zong killing the time maw. Hun zong bo sak thei. In a bang ziam, entertainment khat a hi ha, eima atu zong a phatna tampi om. Media tatuam te, biakna tuam te, biakna tuam te ciang in a, kai kana maw, kai kana tatuam. Tu hun sia hun nung hi ta na, polu polci, maw. Ena lo mite sung bang, ci mai lang, de dia ta dim te sung bang maw. Ena biakna kai kana kap ta, ki khen mang hi. Ta khawng teng sia hun nung nai zo ci sia hong phawksak hi maw. Ena kimawlna, sport taw maw, lothawna ci te tungtawn in na, Pathian le a mite tung ah, a Kammal le a maiphatna te langpanna hong suak hi. Ena hi teng sung, hi teng sia leitung ci teng sung ah, leitung ci sung hi teng om hi. Ena hi teng om hi na, hi teng sung pan in na, Pathian deina le Pathian Kammal taw a kitukal system sia vang sia, ei Christian te in i pel, maw? I pel a, hi thei za sia taw i kikep tu sia son nuam hi. Tua mana Timothy lian ni no sam ni na, Lai Siangtho bu pua hi. Tua teng son nuam hi na, i hun zong tom hi te maw, sim nawn ngawl tu. Tua sung ah son teng a na na. Hi teng sung ah tawm son pai leang, medicine abuse to kill people ci. Ena zatui khawng sia mite atu damna le tu hi. Ka lo lai bang tu a, khol dai khawng maw. Ka lo lai khol dai khawng bu ya ci tong ki ne hi. Fes dai khawng maw, bu ya ci tong ki ne hi. Ka sak ah bel bang suak ziam? Drug suak hi. Ena Pathian in mite damna hi na, hi sa napi na, leitung te na bang suaksak ziam ci le, drug suaksak hi. Tua bang medicine i ci zong, zatui ci zong, zatui lai ta ba Kawlngam ah, za dang ci zong. Za dang ci tabang zong, a si zong, bang ziam ci ngaisun maw. Tua mana i ngo na, sei chua si maw. Sei chua si zong, ma ta ta sia, ciang ta ni, bang zo khat, ya ke la, si ci dang na, ni na zong. A se ngam ma tua bang, mui si hong suak. Khao ci ta ki khang na hau bia hau zong mai. Ena medicine i ci sia, a ma kipatna, a hoi na le phatna pi na, mi ngan sang kia hi man, tua a lau zong suak. Lothawna zong. Ena agriculture produce life destroying drugs maw. Tua bang ei Khamtung ah, Tonzang ngam ah bing ki ciing hi. Nasia tak ki ciing a, tu laitak bang lau i bum ma sa ma, Tonzang Zo i be te na. Nasia tak ciing, nau pua ta uh ci, bang ziam ci le, a nasep buk teng bing ki ciing a, tua bing la tu in na, nu te na a nau pua kawm a tua bing la hi ci. Bang ziam, tua bing lakna ni tha tam hi ci a. Bing la, sia la tua sun khua nau pua kawm bing la hi ci a. A nu nau puak sia bing nim taw kham ta, sun khat ta bu le ci. Ena bangma a bing na bang ziam ci heng, om lai nausen khat na tua bing nim taw tabang in na kha cia thong hi, maw. Hi ta na, agriculture ci lothawna, si po le na an i ciin, hong khai a mihing te atu zong sia bang suak ziam ci le, tua drug hong suak hi. Tua pilna ci zong sia, education system to promote ungodly and humanistic philosophy ci hi a. Tua humanistic philosophy sia na, a khao bel ta hong sang bel ta hong ci zong ci le, Pathian om ngawl ci zong in na, philosophy ngaisutna hong piang hi. Hi ta na, Pathian Kammal kihel ngawl pilna philosophy zong sia a lauhuai hi maw. So entertainment media to destroy godly standard ci. Ena ei mai entertainment ci nopsakna tua i ngaisut, i mai na bo zong hi zong ci na. Casino maw, casino, ei sung pan bang zong casino sai a, na siam, pon hak zong mi mu vateu. Tu no kawara ko hak mu ke. Ena casino ci khawng sia la, eima zong casino ki mawl a sum tha ko, piu ci zong ki la hi. Ena hi sia entertainment na tha ngaisun hi a, eima hong susia tu na khi. Hi teng tha ko leitung ngei. Hi ta na, tawm ci example i la hi na, tua sung ah tam mama om lai hi, a man te leo sa tu di a, ei Christian te na hi, i ki um bang leitung tabang ma na hi na, ki sa sia vei a hi ci sia ngaisun ma vun. Tua mana tua hi a, mihing te i nasiatna nungsang ah, Pathian le a Kammal, a tong le a dan langpan tu in na, a thahat mama thaa khat in na tawsawn a hi hunlam, thu um mite in i phawk thupi mama hi. Hi teng theampo sia tu ni a nong nuntakna hi. Sia in la sum nong nuntakna hi. Sia ni sum a kisam, tu ni leitung om theampo i zak hi. Ahihang ate nungsang ah bang nasep tu ci le, a tawsawn, ei Tapidaw te hong sesak tu za dong in na, a tawsawn thahatna sia ci ya tu hi. Hi leitung i ci sia sung ah mihing te i a hua tong biakna dang khawng te na can do tu ki si ngawl. Upna te, leitung taw a kipawl Tapidaw le pawlpi te kihel hi. Leitung taw kipawl Tapidaw ci ciang ah, tu hun ciang ah, tuma i son bang la America bang ah, ka zak bang hi le, Gay marriage sia biakinn sung a sa ma ka mu hi ci maw. Bang ziam cile, tu nung ba, Doctor Gay Pai in hong son. Ba ha hi te sia biakinn sung ki le ka lim cile. Human right ah sia hi na, tua gay marriage te na bang ci ziam cile. Ko zong, ko u tong sa mi. Amate pianpui, cin son ba na a piang. Amate pian li amate cin nei ci in. U tong ha nga maw. Amate a pianpui hi ci in. Tua a pianpui hi man a uk a le uk ba le amate zia a nungta hi ta na. Tasia human right ah tuat ci in na. Le ka ki song hi. Ci bang ci in na, tu bang hi bang, leitung ah a lauhuai mama sia Muslim le Christian sia taw kilangpan hi maw. Tu nung video bui YouTube pan tu ngai ka, bang ci ziam cile, IS te i first target sia America hi ci. Christian country, America hi ci. Leitung ah Pathian kam mang ngawl, Pathian thu mang biakna hon khat te na a kha ba la leitung sia, a sia tu dong ah bai hong. Amate i nasep masa tu li e pon. Tua manu pan ka en suk le, tua leitung sung ah, leitung ci sia sung ah, a kua in thu nei be, a kua uk na nuai ah om ziam cile, na ba khan na, Satan maw. Satan sia hi leitung uk mangpa hi. Khamtung khawng ah doai mang, doai hawlkhiat sia i hawlkhia ma lo te, heo ko ta tung khen pai liang i maw. U wa chin bao thu ngen sia, le ne, te we, zong u wa chin bao thu ngen sia. Doai no ci we, doai no sia. Khai we le, to ne ngol lu theng. Te khai we le tuipi mong theng ci. Khai we le, lei taw ah theng ci. Ka na pa, ka na mo chin bao na. Bao hun lai te nga, to ne ngol dum sung pan ki man tuipi mong theng dim ci ci. Ama zong dan che ma la che. A lungmang bilbel te ci ci ba. A lungmang in an tri ci hi maw. Khai we sia, doai mangpa sia, leitung a control pa, a ukpa hi man tuni mang zo ngawl tu bi sa ve. Ei ka se sung om hi ni. Tua ciang in doai mangpa sia, a vekpi a control le a ukpa hi man tuni i mang zo ngawl hi tu. Tasia tuni na, a tawntung a conscious i ni. Ama i ukna sung ah mihing te tua ah ta ki nungta hi. Leitung ah mihing lai ta la, ama i ukna sung ah i om zo hi sia tuni important. The to be sign. A sa son na John i sung ah, a lian 12:31 sung ah, the ruler of this world ci, leitung a ukpa ci. Tua Korin 2 na lian 4 no 4 na sung ah bang ci ziam cile, the god of this world ci. Hi leitung i pathian hi ci. Hi leitung i pathian doai mangpa hi. Tasia mangngil. Vantung ngam sung pan na ama i hawlkhiat, a power ki nei hi, leitung pan ama hawlkhiat, power ki nei, ama sia leitung ah power nei bek lai. Tua ciang in ama sia leitung pan na i hawlkhiat, hell sung ah phong, i the thong ko ye, Jesus bing mai. I the pai the thong na ma ta. Khai we sia, Khamtung ngok, ko chen sung ci na, bang ya, ngok phung, ngok chen sung ngok we. Ngok phung sung doai om, cai chen sung ngok do, doai nop ngok y ha? Se phung no ci a, nop ngok du y cai bai na mua ma cung ci na. Khai we sia ma ngay sut to, na theo bo sia hit bai cung voi hit tuan na, ma cai sung sia doai mangpa ngok sia tui y phong hien, co the tui y sai. Tasia hi na leitung sia political, cultural, economic le biakna tatuam te taw organize. Doai mangpa in na biakna zong zang a. Ama i power sia zang hi. Biakna ci khawng, tua si boi ci khawng, tua le a tuam ah, political, ngam ki-ukna ci khawng, thu te zang a. Ama nasep hi. Ta na, a tuam biakna sia bia a, doai mangpa in ta teng ma, so na ngam ulian, so na ngam ulian te ma zang. Tua si boi te ma, tua ngam sung ah sum nong hang mama khawng te ma zang. A hi ba le amate system sia ma zang. Tua biakinn sung khawng te ma, biakna khawng ci ba le, biakna khawng ah thahat ye khawng te, so na dong ta cung ki tua biakinn bang ning ko mama. Sum bai te na ni. Ci khawng Pathian nasep na maw na a minthang na ta, a hau ta khawng te doai mangpa in a ma sa bi ta. A suksiat, ngai suksiat doai mangpa zo maw. Tua te ma zang siam na, nga jen sia na, nga jen zo ci ta. Tua te suk ma na sia doai mangpa. Sia khen non ma jen doai mangpa sia, ma jen ma to he ma, sang kum 6000 ka zo hi ci. Ei te tang ma no khawng, ei te le khawng lau lo ci maw. A thua son na, doai mangpa hi na son na. Tua zom na, leitung le pawlpi sia, a kibang ngawl mihing group ni te hi. Leitung sia Satan ukna nuai ah om a, tua pawlpi hi le Pathian i sa bi le. Tua man hi leitung ah group a kibang ngawl ni kia om hi. Satan group le Pathian group om hi. Tua leitung a hi na le, sia leitung hi na doai mangpa ukna sung om hi a. Christian te hi in le, pawlpi hi in le, Pathian ukna le om hi ci muang ngawl tu hi. Tua dan sia a ki om khawm hi maw. Tua dan a ki om khawm hi sia tu ni, sia na ta sia hu in, tua te, amate leitung taw kikhen tu sia kisam hi, bang ziam, bang taw khen tu na. Tua ma na doai mangpa uk leitung sung ah Pathian uk mite om hi ciang. Doai mangpa ukna leitung sung ah Pathian uk mite om hi ciang, pha tak i khen thei ngawl le, bangbang na nungta tu sia tua i ngaisut tu bek ma. Banghang le leitung sung om hi ciang in, leitung pai na, leitung zia zia i zui tu ol bek ma. Banghang le i kim i pam zia no don mu thei. I thin sung ah bang uk ziam, Pathian Thaa Thiangtho uk a, tua Pathian Thaa Thiangtho ukna nuai om hi i ci a, tua Pathian Thaa Thiangtho ukna i zo sa ba na le a lu lu leitung in hong zo hi le. So ne na, ko kol pa na, bo sa toi ta ma ziam ci, ci 99 ci. Bo sa toi ta ma ziam ci 99. Hi na ci 99 bo sa toi ka ko pa sa te hong sang le. Tua ci thum sia nam niang bek. Ci thum nam niang bek, ama ne ang tua sia ci 99 pi a. Ci na wen tua ci 90 pi lai. Ci na wen tua le mo wen tua hua ci 90 pi lai. Lo kikhe. Tua khawng taw ko ma pa sa tua sia tua na sia ma no ci ki niang tua ngawl tua sia midang a ki pi. Ama sai pi la a bang ki thang. Tua ciang a, hi sia su lo ki bai. Kikhen thei ngawl maw. Tua ma leitung ki le pang ci. Mingle. Kihel ci hi ciang a, tua sia su la, Pathian taw nungta te, Pathian taw nungta te la, bangma la. Pil vang tak ngaisun tu bek ma. Hi na, tua bang a ma ti ma ta i sung ah leitung in hong luan mu a hi sa tu ni i phawk tu bek ma hi. Hi na Lai Thiangtho sung ah bang ki pua ziam ci le, hi Lai Thiangtho in a ki sia leitung pai dan zom te le a thiangtho ngawl, hil bial bawl maw, compromise te taw kikhen tu hong sawl hi maw. Hi na upna lam hi ta le, hi na thu zui na lam hi ta le, bang thu zui a, leitung taw a ki mingle a, i nuntak bekbek ah Pathian nei maw. I thu zui sia bang ziam ci le, eima final authority sia bang, Lai Thiangtho hi. Tu tu hi na, gay marriage taw kisai lai tatak hong sua na ka sim ciang in, a khapel pastor te in bang ci ziam ci le, eima final authority sia Lai Thiangtho hi. Government hi ngawl ci. Kumpi, Supreme Court hi ngawl ci. Eima final authority bang ziam ci le Lai Thiangtho. Lai Thiangtho kammal bang a i nuntak hi ci. Tua sia thu man thu son tak hi ka ci nuam. Tua in bang ziam ci le, eima nisim nuntak khuasak sia, a kinak mama hil bial bawl upna i zawng, ton dan zong kalsuan a tam mama, tua ko ma. Tu ni ei bang taw kalsuan tu ziam ci le, Pathian kammal taw in lam i kilak tu bek. Tua ko bek sung ah Lai Thiangtho te eima sim ki, i ba kisim ban ba maw, ki nga ciang. Ciang bek in, ko bek sung ah mo ni, a kisik ngawl te taw kikhen tu. Abat ki ci, ama abat, tua bo abat ki ci. Tu ma abat ki nei mama, banghang ziam ci le, i pawlpi thu le thuman kibang bek, be sia ta abat le pia pia te hong ti thei. Ka be pa, pastor in abat pia tu nuam hi. Ni dang sia tang in tu lai ma ta abat kipia ba le. Abat kipia ba le, abat pia te ong sia abat bangma om lel. Tu hun te biakna sung khawng ah Pathian thu zui ngawl, Pathian dei bang ngamta ngawl te abat pia tu kihil, pia tu hil a, a ci ngawl tu bek, banghang ci le, keima hi ci ngawl ko ma maw. Tua ma na biakna sung khawng ah hi tua bang a ki ngamta hi na. Lai Thiangtho bang hi ci, i nuntakpui tu na bang, a nuntakpui nuam ki tam ngawl hi ta na. A vekpi kibang mo ne, kibang mo ne. Hi na kha sa tu tung ko, ka pawlpi sung uh ah tu kum thang sia, ni kum sung tin na sia ta buaina khat nei khu hi. Bang buaina nei khu ziam ci le, ka assistant pastor pa ra lang hau sia ki deisak mama, ama zong sia ki deisak mama hi na pi in, ngui the kam thong ne, zuang ne khang ciang ma, weng a pam thei bong ngawl na, numei bang bang nei na sia pa khoi thei nuam. A sung pa na bang bang nei sia pa ni sung ah, numei zang na khoi ta nuam ci thong. Khapel ta ko zong ka ci maw te. Ko ma pai, upa te paisak. Ciang in hun la taw, tha thum sung en tu ci in. Biak theng on a khapel te ba bo zong, so te bo ci in. Tu kum en on ciang a, phiu ka zong. Na tek na pian na tek tha thum tek na ka biak sung ah, kong ki po pa tu ci na pi in, ci dong om hi ciang a, phiu ka zong. Banghang ziam ci le, ama nuntakna hu a thum mi tam mama, lau tu ci kimu hi ma na. Ke mama hi na pi in, ki deisak mama na pi in, ama bang ci ciang. I upna le, thu mi a dang le i khua na taw, ngamta ngawl pa hong mi. Ci na bang ziam ci le, hibang a, pawlpi sung ah tekna, ci khawng pha ta i hi thei ngawl sa bang hang ziam ci le. Zui ta kio meo ngawl, a zui ta zui ngawl ta ki thua nim ne mi che be bi ki bang sia. Te cha a yi yu ta ta tu le a dong, ki yu ta na upna taw, Pathian kammal bang ta yi yu ta sia ka taw ki yu ta ci le a dong. Bang sia tu a, bangbang ziam ki hi pia le cha. Ba bo hong ki tel siam tu ke na bo taw, a ki pan kul sia na ma bang dong ci sia hi. Hi ta na ci na bang ziam ci le, tatak a pawlpi tatak in a so ma te so be so ma sim le. Pawlpi ki tekna taw kisai sia ka na tam mama maw. Sia bangbang ki hi ziam ci le, tua bang tekna phong pe tu hi le, nang lo bang hi na ziam ki ci tu bo le. Ki po ba dong le a ci dong po ma ki om maw. Hi ta na hi ta bo lo sia. I ki dok tu, mai sa e mai ki teo tu, i ki dok tu bi sai mo ta sia, pawlpi sung ah a no mo ma ko pa sa de le set na. A dong tam te ma khat hi la. I na committee dong, the church council, ama, pawlpi sung admin, a lian te zong i. Maw, bang zia. Pathian mai en tu maw, Pathian mai en tu maw, mi te mai en ci sia, nam khat bek om mai. Bo khan bang ziam la ma ha wa ci khawng ngaisun. John MacArthur na bang ci ziam. Tapi dong bo khan sia, Pathian sa ong ki, sa ong ka ci. Tua bang na ma na maw, Pathian sa ong ki, te sa ong ka hi ci. Ta i hi ngawl ci. A hi le hil tu, pau tu te, ei khua tang ki le na kha la bang i ki bo na maw. Ki khua tang ki le kha la ki bo na sia na thi lo. Ei ang ta sia ma, ki hil bai hi ci maw. Ci ma na na tu ni i pawlpi sung kalsuan na sia tam mama i ngaisut tu le, Pathian mai en tu maw mi mai en ci nam khat i phawk taw, sia pawlpi na, Pathian mai ah ding tang tu ziam, mihing te mai ding tang tu ziam, ci sia, ama tua khensat na, ki sam tam mama bo ci i phawk taw. Zong na ci na, sermon ta a niel te le, a hil te ci, a tua khawng ci na, tambel ma hil bo, hi na, te bo sia, ei ma i khentel thu hil ba, thatsia lo i khentel, hi na hong piang lo ba, te, Pathian kammal lo, thupi sa kha be. Lim khat om a, pai ka we. Ka pai we na tu nu siu we, ka ba wo ka ba te. Ka ba wo ka ba te lei tua thinglamte ki phut ngei ngei. Sia khua mi te nu khan om. Sia a min na mual a thinglamte tatak ki phut. Hi sia khua sung pan dim ka ci le. Buon pan a ngam no ni hong pai a, hibang te ki siu dong ci. Te ne mo ba wo na, i no pagi ban ta bi lo hibang a, pat ngam no ni thil na zui a, ngamta te ama kammal bang nungta ba ong liu ci ka we. Bang, koi sung ta no ci ngei ma, om ngei cha, thu di ta bo ci ka phut ci thong. Te le, min na mual a thinglamte phut sia om sia. Bang zia, a phut te sia, tang la hong khai na, thukham nei cha ni khat man zong ci ni phut ci thong. Ni khat man zong ci liang ni. Sia ka to lo khua pai taw, leo na to lo, thinglamte lam te na dim te hi. I na khai we sia, mihing te ngaisutna sung ah bang om ziam ci le, bang zia, i mit ta, Pathian i mu taw ta, thu ta i mu taw sia, i taksa mit ta mu nuam mi bek ki hi sia. Hi na, zawna lan khai ci sia, upna taw, zawna lan na hi na taw, a lan ma khai ci na taw maw le. Thinglamte taw pai, thinglamte i zawna hi ci taw, thinglamte ma sia, doi na mo na phut ci ngawl le. Sia, in nung thang doi lampi hi, sia doi lampi thang, thinglamte phut bai man tu kiu. Doi te, thinglamte te ki te ci ngawl le. Nangma sung ah nungta kammal pi ki ta hi. Ki ta na, i up dan le, i zui dan le sia, bang na hong lon mu ziam ci le, ama i nungta kammal le om meo ngawl sia na, a pua sang ta i zang tu. Hi na, tua khawng te i lau san ta, ba bum la khawng i lau san ci. Hi na, bum ci Falam te na, Falam te ka bum ci thiam na ci na bum. Ka lo bum ci sia, kong thiam ci na ni. Bum ci thiam na ni. Hi na ei vang ta sia, ama thu mi ta pha ta ta mi ka hamsiat la, i hamsiat ma ma tung thei le. Ta bangma a thian lian taw ka te tha taw kan tu mi le. Ci na bang ziam ci le, ama i thu zui, i thu man ta sia ko zung thian na. Sia ci na, ama i mu le zak, thu dang te taw i kalsuan sia ci na, i lampial la lampial ma ci te thinglamte sia phut sia ke wa sia hi ka ci na i don mual ah. Ei ang taw mu te thinglamte maw taw maw. A ki mu thei ngawl thinglamte tung ki thai Jesus ci so ke ka te sia. Hi na a ki mu thei thinglamte ki mu sia mawng i mu te ma. A Jesus tung kinga ngawl in ta, thupi ngaisun, thupi sa, doai man a, ki na pan upna man ngawl tampi ta hong pai, example ka person hi, a tam mama om hi maw, upna man ngawl, tui song mu thei tia pakhi pan, son te na, hai ve kol pi a, ka i la, Ka nupui khat dam ngawl. Sia chi khappa in a nupui khat, kei kol pi dong pai sia, chi khappa in nupui khat sai, sia pi dong pai sia na, a dong pai. Na nupui damna taw chi khappa taw bang so le kei sia pi dong pai ma leng hi ci le. Sia na, a zai ni na pai zo, a zai ni a. A dam ngawl ka nupui kung ah. Sum na nge. Ama sum nei ngawl sia ngawl ve na, tu sum nei pia, pia zo. Te taw ni pai ki chen a, kei ci pai le ve. A chi khap pi pa in nang, ye sung ah thungen dong hong pai na hi le, nge sa in ci. Tua pa in sum tu song tu pe ma hong pe pen ci. Tua pa in a thong na nga thong pia ci le, sum nei le, nge sa in ci ke not pai. Ci bang khawng hi na, khaivi sia bang ziam, i upna le i kalsuanzia hong lausak tu, hong tui song tu. Sia khaivi launa taw hong tong hi. Topa in ma taw hong hi, launa hong tong hi. Tasia, Thaa Thiangtho man hi na, koma lau song, Thaa Thiangtho lau song ve le. 2 Timothy 1:7 sung ah, Thaa Thiangtho in launa thaa pia bua hi ci. Vangletna thaa, ciang itna le lungdamna hong pia. Ena hong ki tong a, hong ki lausak na le, hong ki lauthawng na le sia, thaa man hi ngawl ci he tu. Ena Thaa Thiangtho na ta na in lausak ngawl, lungdamsak hi. Ci sia tu ni phawk. Ciang, i nuntakna taw kisai, ki khen ci le, i nial tu maw, i nial ci. Mawna pha ngawl na le leitung paizia te ngai maw na. Ena Lai hong sim na, e be ni khan au ko sung hong sim na. Ena ei Christian khat i hina taw, ei ngai maw tong i maw, i sung ah thaa dei ngawl. I sung ah nungta Thaa Thiangtho in, ama taw kipawl ngawl nuntakzia ma dei ngawl le. Tasia, bang ziam ci le, u ngawl na, dei ngawl na, lamnai ngawl na, maw, lungkim ngawl na, thinsung hong pia ke ci na. Zong tasia i phawk sak ngawl tu pi ma, a man ngawl hilna le upna te nial tu. Kisan zo, ciang ki khen, leitung ci na, leitung mi, a man tak le itna leitung. Sa ne na, i ta pawl ki sung ah te na hong pia te, zong tasia nusia thei ngawl. Maw, itna sung ah pui ki ham tang tu, itna sung zong ki ham tang, itna taw kai zong ki ham tang ci na hi. Pathian sang ta itna thiangtho tu. Tasia, ei tapidaw te nuntakna, Pathian hong lam et sia, not to be blameless, to be blameless, no. To be blameless ci ciang, paubang ngawl a, thiangtho in nungta tu Topa hong dei hi. Ci sia i phawk tu maw. Ciang in a, leitung ah thumi te in, lengna te kol ho te hi hi. Leitung ah nguallel lengna te ki hi ngawl hi. Doaimangpa i ukna ngam sung ah ei kol ho lengna te i hang. Topa in suina nguallel lengna hong pai sak. Halleluiah. A nguallel lengna te i hong. I sia doaimangpa ukna ngam sung ah, doaimangpa thuneina sung ah ei lengna te i hong. A nguallel lengna i hong. Ci sia tu bisa. Ena amate in leitung pan pusuak pai ke tu hi, ban ke tu doaimangpa le ama i ukna sia sia hai ngawl bo tu. A pusuak pai. Ena leitung piang sia a bang in nungta ngawl tu maw. Ena doaimang te son bang in, thuneina sung ah leitung piang nungta ngawl ta. Ama, noma na thinsung noma kician son ta na. Ci. Leitung it ngawl tu. Inn tun thu pulu zong ma leitung it ngawl tu. Ka leitung zo. Ena 1 John 5:4 sung no te in upna taw leitung a zo te, leitung pan te le. Leitung ah doaimangpa ukna sung ei ko ho te a, ei a zo te. Ci sia tu ni i phawk. Leitung siatna ngai mo tu maw. Te leitung ah tu ci. Maw, ka le te leitung no sawm ni. Leitung ci ciang, leitung deina sia nangma sung ah thi tu. Maw, leitung deina, leitung lungngulna. Leitung cilesa deina sia nangma sung ah thi tu. Ena thi khawm na, Christ taw thi khawm na. Paul bang ci ziam ci le Galati 2:20 na sung ah, I am crucified with Christ. Kei in Christ taw ka thi khawm a, a tho kik sia hi le, a nungta sia kei hi bua, ka sung ah nungta Christ ci. I ta na, i cilesa sia Christ taw thi khawm a, a nungta sia kuai, a tho kik Christ nungta. Ena leitung sia Christ i pumpi sung ah thi khawm. Ena nung sia kua ziam ci le, Christ a nu, a thak nung nungta pi maw. Leitung pan ki suakta zo ci Galati alian 3 na ciang, khuazing pan in khuavak hong teang hi ci. Ena ei tu ni khuazing sung om nawn ta, khuavak te ciang khuavak tate hi. Leitung khuazing sung mai ah ei khuavak tate hi. Ena John 17:14, ena ama ki muang thuzui te sia leitung ma kong te la, leitung kong so. Hina ei sia, leitung khuazing sung pan Topa hong teal a, tua khuazing sung khuavak pua kik tu hong sawl kik, hong sawl kik ko. Ci tu ni po. Hina, tua leitung i teang sung om thei ngawl a, tua leitung khuazing sia, khuavak pua kik tu a. Banghangziam cile ei sia, khuazing sung pan hong kiteal, khuazing sung i suakta ciang khuavak sia. Paul bang cile sia Roma citizenship maw. Hina i citizenship sia vantung hi. Ei in i kong min tu la ta, leitung kong min. Khuazing sung pan Topa hong teal a, eima citizenship i ci la ta, eima i min kikhumna citizenship sia vantung hi a. Ei in tu leitung khuazing sung Topa hong sawl kik, ei kua lo. Ci sia tu ni i po. Le ma na ei sia khuavak tate hi a, khuazing sung a, khuazing i zo thong te ngawl, tua khuazing te khuavak suaksak kik tu a Topa in na hong sawl kik sia tu ni po, mi sai. Hina, leitung i na i na Pathian taw kipawlkhopna nin sa. Tha na ma sia na pian sa. Tha ka tu hina Pathian le leitung i khawm thei ngawl. Hina tua tung Seattle ka pai ciang in a, Seattle sia tawm ju nuam sa ke. Hina mun dang sang, mun dang ka pai sang Seattle tawm ju nuam ka ci. E yong po ha Seattle ki khia Bible maw. Hina ya sung a ko mai ngong, cheng khai to po bang. Ju le da le da ngong Seattle na ngong chia ro biong ma Bible maw. Hina po ha Seattle ju ma na. Hina ka ci na banghangziam cile, leitung i pianzia sung a i om ma, maw. Leitung pianzia sung a i kiming ciang hi le sia hina, banghangziam cile Pathian i na, a sim maw, kibang ngawl. Leitung i ci ciang in a, leitung i manpha a sak te sung a kibual. Leitung i manpha a sak. Tu America te manpha a sak sia ko, e Zomi te manpha a sak sia ko, kibang ngawl e. Hina leitung te manpha a sak banghangziam cile, tu ei America maw sia, thupi ka sak sia, an kibuai ngawl e. I buai ni bi banghangziam cile, inn tu taw, motor tu taw maw. Hina ko ko lam pan sia, an ma buai buai lai ke ro. An ma kisam le maw. Hina ci ma ne, i ve lu, eima i thupi sak ki ma maw. Te tu ei sia America, citizenship America a khangkhang, a piang te na, amate a bang thupi sak cile, inn da ci ma bawl maw. Amate pumpi nopsak tu, amate uk bang a ngamta thei tu, amate uk bang om thei tu. Ci amate a ta bu tha thong ze. Hi ci a amate human rights sia over lian. Human rights zang thei tu ma hiang over lian hi. Hi ci a ei Zomi te thupi sak le amate thupi sak sia kibang thei ngawl. Hi ci a hi sia sung zong a tam mama i ngaisun tu om. Hi ma na, leitung i ci ciang in a, leitung i manpha a sak te sung kibual. Leitung te manpha a sak te sung kibual, cile leitung taw, leitung a nungta ci. Leitung pianzia nungta ci. Pathian nang pan na ki, zen Pathian nang pan na i tu kul ku en lau te. Leitung te in a bang nungta, leitung te in a bang a ngamta te sia, Pathian a ki ma ci maw, Pathian nang pan te. Hina Pathian in a i ci na leitung a sia, i tu hong ci ki. A sia tu leitung sia, America hong ma thupi ka sak sia, mun theampo thing di liel set maw. Hina kua ma om na le, kua ma vawng sung le hing o. Pa hong i set a pa sa hing, pa bai sa bia ma ke teng, van a teng set. Khatpo na ne le maw, ci dong. Hina kuai sung po van le hing o la, lampi pun khatpo, dui sung king khatpo set. Hing set set a pa hong pa set set hing. Hina ka ci na ma leitang i sa teng. Ngam keu. Hina ngam le leitang i ci. Hi a bo ni doi mangpa uk leitung. Wo sia ngai maw ki ci Topa na. Doai mangpa uk ama system, i leitung i ci sia sia, leitang i ci hi. Maw leitang hong ci ung lopa ecology ci a, leitang pa a biang i ci. A tu leitung sia i ci. I tu leitang. Leitung i ci a tu a world system sia maw. Mai mite zak nuntak pui sia. Hina, khantona sia sia lamdang ka sak sia. Khantona tu kong lamdang, khanto tu hina. Hong kipan sia, media hong kipan, telephone ki nei te. Tui ciang di dang a, nisang di wo sia, na ba tang teo sia, na dong wo sia na, di tho pia a, Facebook en ta. Facebook en sia na, innkuan khat sung sia, tokhawm to pi kua ma kien ma kipau piau dong a. Hina khantona sia, tua khantona sia sia leitung a hi. A tu i Christian te in tua khantona bang ziang tui ci tu ziam. Tua khantona sia, eima tu siatna tu hi na le, eima devotional life a nawngkai tu hi na, tasia cut off tu hi. Tasia tu ni na, tua ma tu. I kim i pam sia, tabang influence maw. Pa wan chen lo mo mo sia ta to ma. Zang na na, tua a le ni so na, leitung siatna taw kizom, kipai, i hi na, nam thum a om hi ve. Nam khat a bang ziam ci le i ci le sa, eima i ci le sa, the lust of the flesh ci, i ci le sa i thang-aina. Eve i thingnga nekna bang ziam ci le, a ci le sa thang-ai man hi. Ina mit taw thang-aina, mit taw muna, duna, lungngulna, deina, uukna ci te sia, i pumpi sung om hi la ve. Ina i muna, tua sia no kai pi kai, mu ba le na so, ti no mu le na, tua muna pan, lam pialna tam maw. Muna pan, zakna pan, maw. A lim tepna အာရုံငါးပါး, ti mai tong i khoina အာရုံငါးပါး. အာရုံငါးပါး sia ma ham se belai. Tua အာရုံငါးပါး sia i theng zo na, tua အာရုံငါးပါး sia Pathian deina taw kizui a, Pathian deina bang a i zang thei hi na le sia tua ni Pathian lungkim tu ni. Tua အာရုံငါးပါး sia leitung deina taw i zang hi na le Pathian nga ki lien tua sia tua ni po. That's why TV, movie, magazine, smartphone, maw, internet ci kong te sia, khantona taw bang khang hi a, thaa tua i thang kiamsukna hi le. Ina leitung a tua khantona in a, thaa tua a sang kiel te tua na, kiamsuk lam, maw, hong pia ci sia tua ni po. Zang si na, neina le na sepna, kiphatsakna. Ina tua sung, nupi khat in bang ci ziam ci le, nek sung ka thep ka lung nuam bo ma, an na tam ma, puan silna tam ma ka lung nuam bo ma. Lung nuam ka ko ci. Khang ta ka ko lung nuam maw ci ne. Lung nuam ko tu ka nam ne nam maw ci. Ina ta kong nam ta po yong sia, ha san ta po yong na Pathian po sa yo ta ma ci kong ngaisut ki kong nam phan na ta sa no maw. Kong phan na ta bang ziam ci le, i kisap tam hi ci la, thu ki ngen tam ma lai. Yo mi te sia, i kisap te Pathian po te, i ki chin te Pathian ma ngiu te kitatna, je yo kong lam po pa yo ngi tam chin ngai chin te. Ina kisap i tam ciang Pathian po, te po i hi ngawl, maw. Ina i nong sap ciang Topa po, Topa taw ma te i. Te man te i kammal, i nuntakna, i thu ni sa, a kammal, nuntakna, thu ni sa, ngon na te i maw. Ina i nuntakna sia, kammal taw, Sala 119 sung a tua na sim le u te. Malai sung pa, malai sung pa sia, the entrance of thy word gives light. The entrance of thy word gives light ci. Na kammal ka nuntakna hong tumna in khuavak hong ki hi ci. Ina Pathian kammal sia, 119:105 na, Pathian kammal ta ka lampi a tu khuavak hi, ka peang a tu meivak hi ci. Ina Pathian kammal i nuntakpui na in a, tua leitung khuazing sung a, lam hong lak tu khuavak hi. Tua khuavak sung na thiam bo ki mu e. Khuazing sung mama ki mu thei. Ni ta na tuni leitung khuazing sung i omna mun a i mu tel theina tu in, a sia a pha khen tel, mu tel theina khuavak sung Pathian khuavak a om bang i ci i mu tel theina tu a, tua kammal khuavak sung ci nuntakpui. Tua kammal khuavak i nuntakpui na in, Pathian deina lampi a ton dong lam hong pui tu ahi man na, tua siatna leitung taw ki pel, leitung taw ki khola thei tu, leitung taw kikhen thei tu. Te man tua Pathian kammal khuavak i nuntakpui sia tu na thupi mama hi. Sa dong na leitung siatna te taw kizom mi te taw kipawl ngawl, ama pum ma kikhenna maw. Leitung siatna taw kizom mi te kipawl ngawl tu ci ciang a, Sala alian 1 na sung a, thupha sang mi te na, mi ngilo te ngaisutna, mi thong ol te omna mun a to ngawl te ci. Ina khai ve sia, siangtho te sia, khai ve ni hun sia, khat na hun sia, numa na bang ci, siangtho te sia, i kam dong la pal, kam dong la sia ci. Ina chu ka nge tua bang a siangtho te, te bang kam sia, kam thong ol pau pau na, tuting a ki khel ni bang a siangtho te thupha sang ngawl ci. Tua bang hi le ci ma te ci ba. Ina siangtho mi te kam pau sia, pasal te ci ve, ni le thum nuai a le om na le bang thu ki son ni ci le numei le pa thu ki son ci ve. Te sepna mun sa mi siangtho te hi ba le om te taw pawl ci ne ve ma ci. Nuam ki sa ci. Thupha sang te nuntakna, thupha nuam sakna, thupha sung mun ing wa le. Thupha sang te nuam sakna, bang te, Pathian thu sung, ama kammal sung nuam sa te, thupha sang te. Hallelujah. Topa thu sung a, thutak sung nuam sa te hi. Pathian kammal sung nuam sa te hi. I kikum nuam, Pathian kammal ma kikum, Pathian thu ma kikum, ma tang te hi. Tabang a mun a mi ki bom te. Sia le, a lor thu sung te, ki bom te, nuam ki sa. Kue che i khangto tu le, a wi la wi maw. Ina hong lamto tu Pathian kammal sung a i nop sak bang in na, che tu ni na, khangto tu ci sia, hamsa tu maw. Kitatna Pathian thu sung a nuam sa te i hi tu. Ci in a, tu su bang ci tu le, a mawna te pho la ci. Mi pha ngawl te sung ah ciah in, tua te ki thuak hi na. Amate phat ngawlna pholak, banghang nang khuavak ni. Khuavak no hi ngawl hi ci. Khuavak tang hi ci. Tua man in, phat ngawlna te pholak tu ni hi. Topa in ci. Amate tung ah, ci bang na khuavak ma hi. No, ci bang a. Kei ve sia, ci le khuavak sia, son ciang bang hi ziam? Ci sia, alna i khansak na tu a, ama ve bei tu hi. A yi piu kul hi. Ei mite in, midang khat phattuam pia ma lo a yi piu nuam ngawl le. Lo a ni na ma khan chin ku ma. Haksatna thuak. Tapidaw khat in, thuak zawkna nei man in lo a midang le nungta pui mo le. Ke man sing a. Banghang cile ci bang a yi piu. Yi piu ciang midang khat taw ni na khat. Ni na sia khat na. Midang khat phattuam tu hi le ei sum zong pia in i nuntakna in, midang khat phattuamna piasak. Topa Jesu zong ama ci lo leang suplawh hi ma ei hang khat na nga ri. Tu ni midang khat phattuam tu hi na le nang in sum zong kul ta. Na zong kul ta. Hong ki yon sa zong kisam tu. A ni na khat. Tua man in khuavak cile phayaungdai te bang ma hi. Tua phayaungdai mei hong tang na tu a, phayaungdai sia ama bo vai. Empty himself. Topa Jesu ama ma empty himself. Ama ma zero a sen thep ciang a, tua na le ki na nga hi. Tu ni ei tapidaw nuntakna sung ah, midang khat khuavak a pia te, midang khat ci a khansak te na tu a. Laimal bang ki sim, mite sim thei laimal hi na tu a. Ei ma sang, pi san mo tam ma kisam. Pi san mo tam ma. Na khat po thuak ngawl pa, i thuak zo ngawlna, midang khat puksak hi. I thuak zawkna, midang khat lamto hi. Pawlpi ke bang, pawlpi sung sia tam ma, bo bang, Tahan ma sia bi be la. Tahan pastor a seam te ka ra haksatna thuak sa om tu mo ke. Tua man in kei zong ta nai bo mo. Ko Tahan pastor te sia khat mo da philosopher suak ci ta ve. Philosopher suak ci ta. Haksatna ci sia a tawntung ma ei thu mite so mo me. Buaina nawngkaina hong piang ta le, tua te tu ni Pathian minthanna tu le, midang khat ki puaphatna tu sia, i zak thiam tu hi. I zak thiam tu hi, ma tua sia tu ni nei ngaisut tu nei na hi. Christ kung tung thei tu hanciam tu hi. Midang te Christ kung i thet tu sia i tavuan hi. Khuazing sung ah khuavak i puak i tavuan hi. Khuazing sung a nungta khuavak lampi i lak thei i tavuan hi. Bang cile Topa in ei sia representative ci. Christ tang ei hong zang hi. Christ kotay ama na seam thei nawn ngawl, nang Christ tang na seam hi man in midang khat khuazing sung ah khat khuavak i puak sia i tavuan hi. Tua sia i nasep. I mission hi. Nang tu na mission ci khua lapi pai tu ngawl. Tu ni i innkiim innpaam khat, i innkuanpui khat, i be phung khat, i naihuai khat, tu ni khuavak sung i thet thei na. Nang mission seam ni. Mission ci khua lapi e kung ah e kung om. I dan ta sia i sep thei ma teng khua la mission ki seam hi ngawl. Hi ta na Topa Jesu in bang en ta nui de ciang, i thin sung to en hi ci. A nui de bang mu en ta ching hi ngawl tu bang mu. I thin sung en hi ci. Tua bang i mu ci maw. Ciang in, tua sia ta ki zo ma. Maw maisakna i ci khawng sia i hanciam tu. Topa Jesu hong pia ina na ngal te ina hong yere. A ngal te ina taman yu te, taman yu ming te i yo ti ho. Midang mawna maisak sia hong son, taman yu te maisak yo ti ho. Pathian ma in maisak ve. Tua na midang tu ina ne si hong maw maisakna sia hong Pathian ma in hong sa ve ki maisak ve. Ina ne i pol ki sung hong khat na khat mawna ki maisak tu ki tu si hong sa nang tha na Tahan si na ki yo ye ma te. Topa na sa ma na ni ho. Topa hong it na in ki thi. Topa hong maisak tu la che maisak tu pe hi. Hi ta na tu ni tua sia tu ni Pathian i nasepna, Pathian vang na, i su na sia tua che la te sia a piang hi na na che i kon. Ta sa ri na Christian te sia, leitung mite in nawngkaisakna thuak ve hi. Tua sang ma mi in nawngkaisak hi. Khuazing sung pan khuavak pua nong mi ciang i kil kul ba kul te kul i ciang mi in nawngkaisak. Nawngkaisak. Ciang in, ngai ngawl. Ngai ngawl. Ba ama nasepna ma ki ngai ngawl. Bawlsiatna thuak tu. Tua na pi lo te i sun si. Ciang in haksatna thuak tu. Ma tu la ta bang, Iraq ah Christian te ngawng ki tan message no. Amate Christian te ngawng ki tan, tu numei khat bang chubi khau ki khai sa. A so kui te, ing bo kui te, a khut ki len hen la khut thai. Christ a tu a ka thi thei man in ka angtang hi ci. Ena, ei ta bi ro te he ta ya tu dong a, Topa hong de hi na bi na. Ei thu ma hong. Kam hat bo pa le kam sawk tha thu nom te. Ta bang Topa de hi wa, Topa su se, ngo lu tu dong a mul ki me ke le kam ha hang ngol tu no bang a kam hang ngol ci. Tasia di mun, i thet se tu tu bi. He ta na, a ki ngo tu tu no ka se, a mul ki bot tu no ka sia. Kam ka nong pun ngol hang ngol hi ci. Ena tu di upna sung ah, mi nang kha, i pui yo na tu na, e yong tabang i nuntak. Satan in a tat sak ngawl in a Pathian sung ah, nungta. Na ne Christian te susia i mo. Ena Doaimangpa ma na a mi te zang a, mi te zang a. Christian te sia hong susia tu in a, so la tam bi ta ne, te i pho ngi ya. Mo ena yong, Peter Masa ri nga no de na sung ah bang ci ziam ci le, Doaimangpa sia, a ho ko pum. Mi te lausak tu in a, hok tani lau thong tani ci mo. Ena lau thong. Ena Doaimangpa nasep bang ziam ci le. I lau to lau thong te. Doaimangpa nasep te tampi te to Doaimangpa nasep te nam ni le. A khana bang ziam ci le. Theam to. A ni na lau thong. Tani le seam ni. A ta ta seam ni no. Ba ne i du na Jesus nungta Christ om hi man a Doaimangpa in a nun ta ra zo ta ta thi no. Aya bang hi ci. Theam tu. Ya, lausak thei. Ta thi be seam. Tasia Doaimangpa ching chang na lau tha a theam ta um tha na man ne. Ang tu ni nang tasia um ti ngawl, nang na sung Christ tu ta i se tu ni pot mo. Leitung pai sia, in a tong pai sung, bangma hi, Pathian in a susia tu hi. Hi leitung pai ya doi ma ko nang ngam tu ni kan sia, Pathian in a, van ma mei lu ma ta ha chu te. Van ta le ta wa ki tu. Hi sia se tu le. Ang bang ziam tu le, tu ma zong, a bo tu yo. Ang tu ni bang ziam, doi ma sa, le ni no som se ni sung na. Pathian te le ma nung te a ton mo ki pin si. Hallelujah. Hi leitung bo te. Doaimangpa chu te na ki phatsak na hi leitung bo te. A ki le sa leitung bo. Ki hao cip te. Yang tu ni Pathian te ma nung te sia. Bo te ngawl. A ton bo te. Tasia to nung te ki. Ma, be ma na, a nui na suakta, suak te o ci, cen cen po ka a ring ma. To te na ei ma claim tu ba i, ei ma nuntakna, i cen cen kammal te, claim ma, nuntak pui tu. Tasia to leitung i zo te tu to ban te, ci sia tu ni na, i zo na sa to i hun ci hi cen i na tu ya ci tao i na ba bo yo. In pan na na zo cen na sim ki u na. I ki bang leitung to, ei Christian te bang ma ngam to, to bang ma nung to, to ci se. Te leitung na ei zo na hong pia ma. Ena zo, zo ma, zo le song ma, nung sung na, note leitung haksatna to. Yang kei in a, leitung ka zo zo hi ci tong ba. Note in a leitung zo i zo ma sa le na no i zo, note in a leitung zo te na i ci no sa tu ni Christ taw. A zo te i na, ni mun sia, nuntak pia. Christ na to tu i na, nuntak sia tu le. A zo din bu na, i kalsuan tok ciat tok ba na, kha sing ba bu ta he. Amen.